Upla ailal bara sa naha tasbara pawaia lukanka brisa. Pawaia lukanka aisisna taim diara nani ailal brikaia. Ai kiamka lupia pain brikaia, lalah lupia brikaia, utla pain brikaia, uplara saura munaia lukanka apu, upla aikuki latwan lakara iwaia, upla aikuki pana pana asla lakara. Baku iwisi tasbara pruaia lukisa an lukanka ba saura apia sa. Sip sa Jehova blisinka sin witin nani purara kaia kan lukanka ba kasak Jehova kaina pyua wina ai planka waitna wal brikan ba wal talika sa. Bara baha wal lukankara kasak yamni sa, saura apia. Muchas personas desean crecer, desean prosperar, enfocado en tener familia, tener bienes, tener una casa, un hogar, tener dinero. Esa es la percepción humana que tienen. Y aparentemente no es malo, no es malo anhelar, no es malo tener esas cosas que acabo de mencionar. Kuna diara kum bara sa naiwa yawan nani aisanka sirpira wan tanka briaia. Baibil ulbanka bila wisa: Waitna yabalka nani ba waitna selp ai lukanka kat kaka lika wapni atia sa. Waitna an ai yabalka nani bri ba selp ai lukanka kat lika wapni baman sa, kuna Jehova ba baha waitnika nani kupia ba paun mangki kaikisa. Baha ba Sins Laka ulban wauhkataya saptika 16, borska nani 2 ra wan aisisa. Resulta que todo esto que acabo de mencionar aparentemente está saludable, no pasa nada, está bien. Yo encuentro en la palabra del Señor, según el libro de Proverbios, capítulo 16, en el verso 2, dice de la siguiente manera: "Todos los caminos del hombre son rectos en su propia opinión". ¿Qué quiere decir con esto? Que el hombre puede tener muchas ideas brillantes, muy buena, hasta no parecer pecado. No obstante, quien decide o quien sabe si es correcto o no es Jehová, ya que los caminos para el hombre son perfectos, pero en su opinión, pero quien pesa esas ideas en el corazón se llama Jehová. Es por eso que a pesar de tener un plan, a pesar de tener una idea de una cosa, no significa que sean verdaderamente buenas. El hecho de anhelar tener una casa, una familia, tener dinero, no es malo ni es pecado, pero puede ser que en el plan de Dios, en el propósito de Dios para su vida, no sea eso. Waitna kaikanka bani ba pain sa, kuna Gad bui naha kaikankara au wiras kaka pain talia kabia sin baha saura kaisa. La percepción humana puede ser muy buena. La idea humana puede ser muy correcta, pero si Dios no aprueba esa percepción, esa idea que el hombre tiene, simplemente no va a suceder. No va a suceder nada porque no está en el plan de Dios. Porque todo lo que se mueve en la tierra es porque Dios ha diseñado o Dios ha permitido que se mueva de tal manera. Muchas personas con esto me pueden decir: "Entonces, ¿cómo es posible que existe la maldad?". La maldad simplemente existe porque no hay bien. No hay nadie quien haga el bien. Entonces, la ausencia del bien produce la maldad. Upla kum kum naha wal ai wiaisa: "Au, muihka, kuna ba kaka dia muni diara sut ba Dawan bui an daukisa kaka, dia muni diara saurka nani ba bara sa? Saura nani ba dia muni bara sa?" Trabil kum bara na sika, ani pyuara man yang diara yamni daukras kaka, saurka ba takaisa. Man yang na diara saura nani baman daukbia kaka, yamni ba alahwi waisa. Man yang diara yamni baman daukbia kaka, saurka ba mayara iwi waisa. Ahí está el secreto de por qué existe la maldad, porque nosotros hemos dejado de hacer el bien. Bara sa yukukanra ba param aisanka, slihbi sakanka ba. Dia muni saurka ba kau bara sa, kan man yang sika saurka kata tadi dauki na, yawan nani saurka ba daukras swibia kaka, diara yamni nani baman kaisa. Quiero que entiendan esto. Want sna naha tanka brima. Dios ha prometido a sus hijos, Dawan ai luhpia nanira pramis munan sa, que nos va a dar un lugar mejor. Él fue a preparar un lugar mejor. Dawan bila wisa, yawan nanira plis pain kum wankaisa. An witin uli wan pliska pain na daukaia. Entonces dice Dios en su palabra, en San Juan capítulo 14, versículo 1 en adelante, Jesús le dice a sus discípulos, Dawan bila, ai bilara ulban sa, Jan Gaspilka saptika 14, borska nani 1 ai kainara. Jisas Kraist ai disaipelka nanira param pali wisa: Yang man nanira mai wisna: Kupiamra trabil taki lukpara, yang Aisiki lamara auna plis pain nani daukaisna. Jesús le dice a sus discípulos: No turbéis vuestros corazones, porque yo voy a ir a preparar lugar, porque en la casa de mi Padre muchas moradas hay. Jisas ai disaipelka nanira param pali wisa: Kupiam trabil taki lukpara, Aisiki lamara plis nani ailal bara sa. Bara baha nani ul aisanka ba wal dia wan tanka brisa? Yawan nani ba naha tasba wina apia. Yawan nani tasbara iwisa, kuna naha tasba na nawas waitna rul muni na, waitna ta bri na, baku tasbaika kumra iwaia dukiara Dawan wan paskras. Dia muni baha mai wisna ba uba seguridad wal aisisna, kan Jan Gaspelka saptika 15, borska nani 18 ra param pali wan aisisa. ¿Por qué hablo con tanta seguridad acerca de estas cosas? Porque en el libro de San Juan, capítulo 15, versículo 18, nos dice claramente: Man nani ba naha tasba wina apia, yang bui tasba wina wahbi mai sakrisa. Disaipel nani ra talia sakuna, disaipel 12 ba baman naha pramiska ba witin nani briras. Disaipel nani baku upla nani sin, naha ya ya nani Gad ra luki nani ba, Jisas Kraist ra luki nani ba sin naha pramiska alkaisa. No solamente esta verdad o este mensaje, este bien alcanza para los discípulos. Esta palabra no fue específica o exclusivamente para los discípulos, sino también para todo aquel que cree en el nombre del Señor Jesucristo. Todo aquel que ha aceptado, ha creído en su nombre, tiene la potestad de ser hijos de Dios. Ani uplika Jisas Kraist brin ba, alkan ba, Gad luhpia nani kaia karnika yaban sa. Jan wauhkataya saptika 1, borska nani 10 lem 12 ba aisi kaiks. Upla nani ailal naha nani dukia nani ba ai tanka briras, bara yawan nani lukisa, yawan nani ba naha tasba ra ban kabia. Bara mistik kum taki na sika, naha tasba na upla lukisa ban kaisa, saurka ba ban kaisa, dia nani bara ba ban kaisa, yawan nani ba baku kaisa. Gabament nani bara ba sin sat lukisa tasba na nahki paskaia pain kabia, tasba ra nahki saurka apu kabia. Kuna mistik, tasba ra saurka ban kaisa, diara nani ailal ban kaisa. Ahkia taim naha nani dukia dan takaisa? Tasba paskan waitnika ba, diara nani paskan waitnika ba, Jisas Kraist, Gad rayakira witin balbia, witin bui ai luhpia nani pliska pain kum ridi daukan ba bahara wabia bara, o baha pliska ra dimbia bara, naha tasba na Baibil bila pain ulbanka kum bara sa. Mati ulbanka wauhkataya saptika 24, borska nani 35 ra kaiks. Naha tasba na sip sa lui waia, heven sin lui waia, kuna bila ulbanka na aimakan kaia. Bara wisa, Jan ra param marikan. Apocalipsis capítulo 21, versículo 1 en adelante. Param marikan. Wauhkataya saptika 21, borska 1 ra, Jan Patmos kika ra param marikuya. Tasba raya kum, heven raya kum kaikri kan pas tasba kata, pas kabu kata lui wan nanara, diara nani ba raya baman sa. Plis kum Jan ra marikan ba bila wisa, ba pliska ra prura apu, siknis apu, inanka laka apu, latwanka laka, diara satka saura nani kum sin apu. Naha pliska ba Jerusalem raya dukiara aisisa, kuna bahara kau dimras sa. Mai wi want sna uplika nani, yawan nani ba naha nani dukia nani diara ailal bara ba nu takbia kaka, naha tasba saurka nara yawan nani wan taimka mangki nara iwbia apia. Diara takras dukiara man familikam wal unsam apia, diara takras dukiara man muihkam wal unsam apia, diara takras dukiara man uplikam wal blahwam apia. Si usted se diera cuenta acerca de estas verdades, lo que nos dice la palabra del Señor, en el libro de Apocalipsis, capítulo 21, versículo 1 en adelante, a Juan le mostró la santa ciudad, la Nueva Jerusalén. Y la Biblia narra claramente, ¿verdad? Diciéndole que en ese lugar que Juan vio no hay muerte, no hay tristeza, no hay dolor. Son cosas nuevas. Y la Biblia es clara. En este lugar maravilloso, ¿quiénes van a vivir? Baibil ba pain pali param wan aisisa, ya naha pliska nani ra dimaia ba, yawan nani ba mistikras ailal. Si usted se diera cuenta acerca de estas verdades, si usted entendiese perfectamente lo que importa o lo que sí vale la pena alcanzar, hombre, nosotros no estuviéramos ahí peleando por cosas que ni al caso, hombre. De todos modos, todo lo que existe tiene que pasar, toda la creación, lo que el hombre considera bueno, lo que el hombre considera perfecto, todas estas cosas son basura. El hombre más rico del mundo, el hombre más sabio del mundo dijo: "Vanidad de vanidades, todo es vanidad, todo lo que existe es vanidad". Waitna kau sinskira lalah bri ba bila win, diara nani nara na son vanidades. Vanidades, todo lo que existe es vanidad. Tantas cosas que hay. El último modelo de carro que existe en 2026, la mejor casa, el mejor edificio, el mejor paisaje, todo lo que existe, todo lo que el hombre puede tener son vanidades. No existe nada que puede durar millones de años. Todo es vanidad, todo va a pasar. Pero existe una eternidad. Dios ha prometido a sus hijos estar con Él en la eternidad. En la eternidad no hay corrupción. En la eternidad no hay muerte, no hay enfermedad, no hay este sistema de pensamiento humano. No va a funcionar las leyes de la física, ni siquiera el envejecer, el morir, no aplica en esa realidad, en ese mundo más real que este mundo de imitación. De hecho, este mundo en el que estamos nosotros es un mundo de caos porque todo es relativo, no es absoluta. Relativo en sentido de que todo no está cuadrando perfectamente. Hay quienes son buenos, hay quienes son malos, hay personas malas, personas buenas, personas honestas, personas deshonestas, honrados, personas deshonrados, personas sanos, personas enfermos, personas con dinero, personas pobres, personas malos, personas buenos. Entonces, el mundo es relativo, pero existe una realidad absoluta, una verdad absoluta, y esta verdad absoluta, esta verdad concreta, no falible, inerrante, es Cristo, que muchas veces no entendemos y no aprovechamos entender esta verdad. ¿Por qué no aprovechamos? Porque no leemos, porque no leemos la palabra del Señor. Y en la palabra del Señor dice claramente que Dios es real, que Él es real, Él es el mismo Dios de ayer, el mismo Dios de hoy, el mismo Dios por los siglos de los siglos. Somos los seres humanos que no entendemos esto. Y pensamos que el Dios ha cambiado, el Dios de ayer ya no es el Dios de hoy, o el Dios que va a gobernar, o el Dios que va a estar presente en el futuro no es el Dios de hoy. Y estamos errados. Yawan nani baku mistik takisa, yawan lukisa Dawan ba, naiwa Dawanka ba diara wala, Dawan wala, nahwala Dawanka, Dawan wala, yauhka kaia ba Dawan wala kaisa. Ba baku mistik taki yawan nani ba wan uplika wal unsabuya, wan muihnika wal blahwanka ra, wan uplika nani wal blahwanka ra. Tasba na mistik ra sa, upliki nani. Yawan nani baku iwaia apia, naha tasba ra lika aikuki latwan laka, kupia kumi laka, blesin ra iwaia. Dia muni baku iwras, umpira yawan nani? Mistik laka ra man ba, implikan laka, war laka, pana pana. Au, Baibil ra ulban ba aimakaia mihta lika takaia, sakuna swis upla wala nani baha nani daukbia, yawan nani Gâd luhpia nani baku iwaia apia. Sertskam bilara was, wahma tiara nani, sertskam bilara was, warka ailal bara sa daukaia, Dawan watla pahbaia, Dawan watla klin munaia, Dawan watla ra mayunra yabaia. Man nani wahma sika prana painkira na nahki Dawan ra mayunra yabisma taim, wahma bara taim, prias watla bilara prana painkira sa, wahma tiara nani Dawan warka auhni daukisa. Sakuna naiwa Setan bui wan mihta wilkan, wan sinska blakan, wan lukanka chens munan, latara mistik ra baman tauki ba. Wahma painkira, tiara painkira, nahki Dawan manra latwan mai kaikisa. Naiwa ai watla bilara nit sa man dimma, mayunra yama. Naiwa man mayunra yaba sirkara plis walara taukisma ba, man wamtla sika bahara, na tempel bilara sa. Dawan manra mai winisa pyua banira, Dawan manra mai aisisa pyua banira, ai tempelka ra wama, ai tempelka ra mayunra yama, ai watla bilara kama dukiara. Ba mita sika prura wina swaki mai sakan ba, ba mita sika blesin maikan ba, ba mita sika famali maikan ba, ba mita sika naiwa wamtla brisma ba, luhpa brisma, maritkam brisma ba, lalah brisma ba, baha nani ul ba Dawan manra mai winanka dauki ba tanka kan. Man tanka briras, ai laptika sin manra naiwa mai angkisa, blesin maikisa, ai katka, ai tingnika, ai payaska puhbra painkira, an naiwa man tanka drap sin briras sma ba, wahma tiara nani. Nahki prana sa wahma tiara nani Dawanra mayunra yabi taim ba. Lilia wan auya pahsa serts bilara, almuk nani ba swapan taim wahma nani ba tikbuya, kau Dawan warka ba kau karna daukuya, kau auhni daukuya, baku taim ba prana painkira, kuna naiwa pyuara baha nani dukia ba tiwi auya. Yawan nani aisanka nani na miks dauki, diara ailal aisan sa bara. Ta bila kumi sakanka baman apia, diara ailal miks munan sa bara. Upla kumkum nani, bankra kumkum pis pis lupia nani Ispel ra dingkri, upla kumkum nani ba wan ulbanka daukan kan. Hermano, man aisankam pain sakuna upla kumkum Ispel ra want sa man aisanka daukma. Yang sip sna Ispel ra baman daukaia. Kuna kau yang lukankira brisna ba, wan uplika nani Miskitu nani aisi baman bila nanira, wan uplika nani kaikbia dukiara. Ispel nani dukiara upla ailal pat diara daukan bara sa bara. Witin nani ai uplika brisa bara, baha nani daukbia sika, kuna yawan nani Miskitu baku wan aisanka nani ba enfocado sa wan uplika nani dukiara bara. Saurka apia sa lukisna, baku daukisna ba wal, kan Ispelka ra aisi daukaia kaka daukaia. Video wala nani brisna, enseñanza nani, conferencia Ispel ra daukri nani, kuna baha ba YouTube ra sa na, naura ra sunras sna, TikTok ra sunras sna. Dia muni kan video yari nani sa, de 1 hora, media hora, 45 minutos, baha nani ba serts bila kum ra conferencia yabisna taim, dia dia daukisna taim, kuna naku aisanka utla bila kat na waitla ra nana, baha muna nani sip daukras. Kan Ispel tawanka ra nara, nanara samtaim invite ai munuya bara, wuna taim ba yang blistu Ispel ra aisaia takisna kan Miskitu samtaim apu tilara bara. Baku natka wal daukuna grabaciónka nani ba wal baha YouTube ra sunuia, kuna. TikTok ra ba principalmente enfocado sna Miskitu luhpika nani ra aisanka daukaia. Baha sin lukanka wal yawan nani kanal wala kum ra siknis nani dukiara aisisa. Miskitu bila kat baha sin sat, kan Ispel ra aisi daukan nani uba ailal bara sa siknis dukiara. Bara yawan nani Miskitu baku sin wan aisanka ba daukisa baha tanka ra. Na, nawas aisanka nani kumkum dauki waisa wan sins laka. Sins laka ba, Baibil sinska laka an yawan nani tasba wina sins laka lupia nani sakan ba aikuki miks munaia, bara aisanka kum daukaia. Baibil dia aisisa, sins nani laka tasbara dia aisisa, waitna dia lukanka bri ba, bara skul sinska laka miks munaia, bara asla prakanka wal turi yamni nani aisanka daukaisa bara. Tingki, wan lakula painkira bris. Pyua banira yawan nani aisanka dauki kaisa.